Ur illi kra yan gignɣ ur-as d-iḍri yan useqsi inẓiẓn g-ixf-ns, g-imẓẓi-ns ula g-imqqur-ns. Aseqsi-ad iga-t: mani g-iddr ufgan aqbur tiklit tamzwarut? Niɣ man adɣar zɣ issnti ufgan aqbur tiklit tamzwarut? Fad ad nrar xf useqsi-ad, ur nsutr ad-nsiggl tamrurt g-mani yaggugn. Tamurt-nɣ tẓḍar ad-aɣ-trar f mayad d-uggar. Da ittini Ɛebdelǧlil Buzuggar, amerzu d-uduktur amrrakci g-tarkyulujit, mas tinwafat lli ityafan g-tamurt-nɣ da sisfiwnt mas d-aɣrf lli-s tt-inn ikkan iddr ɣid izgur s-ixf-ns, d-izgur ula wiyaḍ s-kigan. Yat g-irẓiḍn niɣ tiwafitin tga-tt taɣcact n-udrar n-Iɣud. Taɣcact-ad tyafa g-usggwas n 2017. Tga tin ufgan amlli lli kullu iqburn g-umaḍal ula g-umzruy. Ur-d ɣar maya, g-uzlu n-Iɣ Tattut niɣ adaɣas n-uḥamam tama n-Tfuɣalt, ufan imassann mas d-afgan lli-s tt-inn ikkan iddr ɣid, lli ur igi bla amaziɣ, izri yan uflay g-ixf niɣ taɣcact n-ufgan, sul iddr umaḍun n-tigira-ns. Ur-d ɣar maya, da ittini Ɛebdelǧlil Buzuggar mas d-nttat ad-igan tamzwarut g-wanaw-ns, illa sul mad ittwinnan. Inyafatn g-tarkyulujit ar-ttinin mas d-asmḍl niɣ aɛmmar n-Tfuɣalt iga yan zɣ iqburn ɣ-umaḍal iɣ ur igi aqbur. D-ula taɣarast lli-s a mḍln middn da ttini mas a ttḥyaln fad ad nkrn tigira n-tmttant-nsn. Slawan akkʷ taɣarast lli-s a mḍln tazzanin. Irkyulujin ar-ttinin mas d-id dadda-tnɣ kkan-tt-inn ar-ttkkisn uxsan lli ittwiccan. Ur ad-nttu adrar n-Imhrabn lli-ɣ nufa imassn lli-s skarn timlsa. D-ula tasmiwin da tnt skarn g-ixsan n-imudar. Ad-ur nttu tazlɣa d-ubnunu d-iflalatn ula tifalatin lli ttḥyaln tizi-ad. Iẓḍar ad-ak-ifaw mas skrn tiɣawsiwin g-tizi-ann ur gint amya. Macan siwswin g-mnk bac ad-tẓa tidst. Africa. Instead, we support the view that the whole African continent probably was involved in the emergence of our species. Naturally, if we move beyond 300,000, further back in the past, possibly there is a point of emergence of the very first Homo sapiens. But at the time when the Jebel Irhoud people lived 300,000 years ago, our species already dispersed all over Africa. The Jebel Irhoud humans, we have part of the anatomy that is already very close to what we see in living humans, but other parts that have still to undergo a long evolutionary process, especially the brain. So it's a brain which is much less globular, it's more elongated.